Ko madeak idup ku coa tetegian, idup nu ba coa tetegian, idup nu ba coa tetegian ade. Awei tot kupi, namen ko tot kupi, coa? Ha, tot kupi ba, ha. Sudo di temon ade di ba. Ade kena tot kupi potongan nu yo, ko yo yo. Hidup segan mati tak mau potongan puan nu yo, kelak puan nu kedau dah. Idup, uleak dah idup dah, tapi mati. Ade tak mati, si tegok jijai potongan nu lah. Hidup segan mati tak mau. Uku coa madeak ko dah, pak coa madeak tu coa tak keluar. Ko ba coa tak keluar, uleak jano. Kelmen alau karaoke dalam ngibon mini, alau menuak mini, lok mbuk rokok, be coa tukar rokok, lok mbuk menem, coa tukar menem. Neon lok na indok layo, indok, coa lok, na indok sekula, coa lok, na indok kerjo, coa lok. Be lok rokok, be minai caci indok. Ai melawan dah, asai indok nem lui be, lok ngoko, asai jano kulo. Ko yo sesabar, ko yo ba. Harus ko tau diri, idup nu nyonyo ba, ko sebacok bae no. Ko yo ba, amen tun semayo, misalne indok nem lok semayo ko jano. Ha, langsung ko berajo, ko indok nem lei ko caci. Iyo, coa idup ko molo, es ko idup nu bedel. Ha, hidup segan mati tak mau potongan nu yo ba dah sebacok. Ade kedoi keme. Ate tau keme ade jelas. Ko ba coa jelas, au ye. Awei puan nyo ya. Awei puan nyo ya, ya. Tegok bae gulus ni idup tapi mati. Ko ya ji ba dio dah. Jemuoa belas indok, jemuoa ara-ara beko je anu nyau. Oi, ai dah rumah jemuoa anu, jemuoa anu kutu mak ayu anu ko dah. Oi, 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 oi.